Ewi, ṃoktata iọkwe. Eñin enaaj bar jilu ri pālle ej kōnono ilo kajin Ṃajeḷ. Ak ikōṇaan baj kaṃṃoolol koṃ aolep kōn ami kar share im support e ña ilo aō kwaḷọk im kōṇaan ilo kajin Ṃajeḷ. Im elukkuun ettā būruō kōn eṃṃan ko aṃ im naan ko reṃṃan. Im ij baj kōṇaan tok im ba koṃṃool im ba jidik kōn ña, eta in Chelsea. Ak iien eo iar jerbal āinwōt juon misineri kar Sister Merle. Im ña ij leddik in Utah, ña ij kiiō ilo Utah eṇ. Ak iar dik im rūttoḷọk ilo Olympia, Washington, kōmeañ ar move ñan Washington ke 14 aō iiō. Ak iar ḷotak ilo Canada, ilo British Columbia. Ijo iar ḷotak im rūttoḷọk jidik ie, ṃae iien kōmeañ ar move ḷọk ñan Washington. Elukkuun to aō pād ilo Utah eṇ, iar tok in bwe in school, im ḷak kar pād, ikar meet i ḷeo ippa, im kōṃro ar date im ṃare, im ruo nejiṃro ḷaddik, im ḷaddik eo rūtto tata eṇ renañinmej. Elōñ an jidik jorrāān ak elukkuun ṃōṇōṇō ḷaddik eṇ, elukkuun big heart ḷeeṇ, elukkuun eṃṃan ippān ḷeeṇ. Im eñak kōnnaan, im ej jarroñroñ. Im eñak ṃōñā, ej ṃōñā kōn tube in lọjien. Im elōñ jidik jorrāān ippān menono eṇ an. Im emān katten an ṃwijṃwij menono eṇ an. Im ak eṃṃan an mour, etan 12 an iiō. Im ḷaddik jidik eṇ, enaaj 10 an iiō, iiō eṇ. Ak ḷaddik ro rej kiki ippāṃro an Willie ḷeo ippa an niece. Jinen im jemān rej pād wōt ilo Mājro, im kōṃro ej jipañ erro lale im kajikuuḷi erro im bwe en eṃṃan ilju im jekḷaj kōn ad. Kōn an, etan, ilju im jekḷaj an ḷaddik raṇ. Im enaaj 13 aṃro iiō in pālele ilo October. Im bōtab ennọ ippa ṃōñā raij im bao, ennọ ippa ṃōñā mejjib. Ak ṃōñā eo ij jañin eḷḷāñi bōbjek ñan koṃ kōjro ro rej kajoor in bōbjek eṇ. Im bōtab, jenaaj bōtab. Ij jañin bar roñ ñan Ṃajeḷ. Ñan koṃ kōṇaan roñ ñan Ṃajeḷ, ikōṇaan loe an oktak. Ña ij jerbal ilo ñan juon TV network. Eṃṃan jerbal in ippa, kōmeañ ej kōṃṃane pija āinwōt eṃṃan ñan baaṃle alwōj ippān doon. Im eṃṃan ippa, im elōñ ke bar kajjitōk. Ilukkuun ṃōṇōṇō in uwaak, epeḷḷọk laḷ, epeḷḷọk comment kaṇ, likūt comment kaṇ ami kōn kajjitōk ko. Im ñe eṃṃan content eṇ an baaṃle eṇ, jouj im ḷoori kōmmem ilo TikTok eṇ ak etan Instagram or whatever. But yeah, iar kōṇaan baj ba koṃṃool ñan aolep ri Ṃajeḷ rej ḷoori kōmmem, rej letok naan ko, rej jouj im reṃṃan. Bwe āinwōt ij lukkuun kar mijak in post i video kaṇ, ak koṃeañ aolep kar kōṃṃan aō lukkuun feel good. Okay, have a good day. Jeraaṃṃan ilo rainin.